އެކުވެރިންނޭ، އަހަރެންގެ ދަރިފުޅަކީ ހާދަ ރަނގަޅު ކުއްޖެކޭ. އަހަރެންގެ ޚިދުމަތުގައި 24 ގަޑިއިރު ހޭދަކުރަމުން އައި ކުއްޖެއް. އަހަރެންނަކީ މުސްކުޅިވެ، ގައިބާރު ދެރަވެ، ހުވަފަތް ވެފައިވާ މުސްކުޅި އަންހެނެއްކަމުން، ދިރިއުޅުމަށްޓަކައި އެއްވެސް މަސައްކަތެއް ކުރާނެ ހިތްވަރެއް އަހަރެންގެ ގަޔަކު ނުހުރޭ. އެހެންކަމުން އެ ހުރިހާ ކަމެއްވެސް ކޮށްދެނީ ދައްތަގެ އެ ހެޔޮލަފާ ދަރިފުޅު. ދުވަސްތައް ވޭތުވަމުން ގޮސް އެ ދަރިފުޅު މީހަކާ އިންނަން ބޭނުންވެއްޖެ. އަހަރެން ހިތުން ރުހުމުން އެކަމާ އެއްބަސްވި. އެއީ އަހަރެންނާ އަހަރެންގެ ދަރިފުޅަށް އެހީތެރިވާނެ އިތުރު މީހަކު އަހަރެންގެ އާއިލާއަށް އަންނާނެތީ. އޭގެ 2 ހަފްތާ ފަހުން މުއްސަނދި އާއިލާއެއްގެ ވަރަށް ރީތި އަންހެން ކުއްޖަކާ އަހަރެންގެ ދަރިފުޅު ކައިވެނިކޮށްފި. ނަމަވެސް އެ ދެ ކުދިން އުޅެން ނިންމީ އަންހެން ކުއްޖާގެ ގޭގައި. އަހަރެންގެ ގެޔަކީ އެކަހަލަ އަންހެން ކުއްޖަކު އުޅެން އެކަށީގެންވާ ގެޔަކަށް ނުވާތީ، އަހަރެންވެސް އެ ދެ ކުދިންގެ އެ ނިންމުމަށް އެއްބަސްވި. އަހަރެމެން އެހެން ގެއެއްގައި އުޅުނު ކަމުގައި ވިޔަސް، މަންމަގެ ހާލު ބަލައި، މަންމަގެ ހުރިހާ ކަމެއް ބަރާބަރަށް ބަލަހައްޓައި، ކޮންމެ ދުވަހަކުވެސް މަންމަ ކައިރިއަށް އަންނާނެ ވާހަކަ އެ ދެ ކުދިން ބުނި. އެކުވެރިންނޭ، ނަމަވެސް ކަންތައްތައް ވާން ފެށީ މުޅިން އެހެން ގޮތަކަށް. އަހަރެންގެ އެ ދަރިފުޅަށް އަހަރެން ކައިރިއަށް އަންނާނެ ވަގުތެއް ނުވޭ. އަހަރެން ފޯނުކޮށްލުމުން ބޭނުންވަނީ ކޮން ކަމެއްތޯ ބަލައި، ކޮންމެވެސް މީހަކު ލައްވައި އެކަމެއް ކޮށްދޭ. މުސްކުޅި ހާލާގެން އެކަނިމާ އެކަނި ދުވަސްތައް ގުނަން ފެށިން. އެ ދަރިފުޅަށް މަހަކު އެއްފަހަރުވެސް އަހަރެން ގާތަށް ނާދެވޭ. އަންނަ ފަހަރަކުވެސް 5 މިނެޓުވެސް ނުވެ ހިނގައިދާނެ. މިއަދު އަހަރެންގެ އެ ދަރިފުޅަކީ އެ އަންހެން ކުއްޖާގެ މުއްސަނދިކަމުގެ ތެރެއިން ކުރިއަރައި ގޮސް، ވަރަށް ތަނަވަސްކަމާ އުފަލާ އަރާމުގައި އުޅެމުން އަންނަ ކުއްޖެއް. އެކަމަކު ބައްޕަޔަކާ ނުލައި ބަލައި ބޮޑުކުރި، މި ނިކަމެތި މަންމަގެ ހާލު ބަލައިލައި، މަންމަޔަށް އެހީތެރިވެލަން މަންމަ ކައިރިއަށް އަންނާނެ ވަގުތެއް އެ ދަރިފުޅަކަށް ނުވޭ. އަހަރެން އެ ދަރިފުޅުގެ ކައިރިއަށް އެގެޔަށް ގެންގޮސްދިނުމަށް އެދުމުން އެކަމަށްވެސް ކުރީ އިންކާރު. އެކުވެރިންނޭ، މިއީ މުސްކުޅި މަޔަކު އޭނާގެ ރައްޓެއްސަކާ ހިއްސާކޮށްލި ވާހަކަކޮޅެއް. މިއީ އަހަރެމެންގެ މި މުޖުތަމަޢުގައި އާއްމުކޮށް ހިނގަމުން އަންނަ ކަމެއް. ކައިވެނިކޮށްގެން އެހެން ގެޔަކަށް ބަދަލުވުމަށްފަހު، މައިންބަފައިންގެ ގެޔަށް ގޮސް، އެމީހުންނާއެކު ވަގުތު ހޭދަކޮށް، އެމީހުންނަށް އަޅައިލައި އުޅުމަކީ، މިއަދު ބައެއް މީހުންނަށް ކުރަން ވަރަށް އުނދަގޫވެފައިވާ ކަމެއް. ނުވަތަ ގަސްތުގައި ނުކޮށް ދޫކޮށްލާ ކަމެއް. އެކުވެރިންނޭ، އެހެން ނުހައްދަވާ. އެކަމާ އެމީހުން ހާދަ ދެރަވާނެ. ކޮންމެ މަންމަޔަކާ ބައްޕަޔަކުވެސް ބޭނުންވާނެ އެމީހުންގެ ދަރިން އަބަދުވެސް ލޮލަށް ފެންނަ ހިސާބުގައި އުޅެން. އަހަރެމެންނަށްވެސް ދަރިން ލިބި، އެ ދަރިން ބޮޑެތިވެ މީހުންނާ އިނދެގެން އަހަރެމެންނާ ދުރަށް ގޮސް ވަކިން އުޅެން ޖެހޭ ދުވަހަކުން އެއީ ކިހާވަރެއްގެ ހިތްދަތި އިޙްސާސެއްކަން ތަޞައްވަރު ކުރެވޭނެ. ކޮންމެ ދުވަހަކު ނުދެވުނު ކަމުގައި ވިޔަސް، ވީހާވެސް ގިނައިން އެމީހުން ގާތަށް ގޮސް އެމީހުންނާއެކު ވަގުތު ހޭދަކޮށްލަން ވާނެ. މައިންބަފައިން ދެރަކޮށް ހިތުގައި ޖައްސައިފި އެއްވެސް މީހަކަށް ދާއިމީ އެއްވެސް އުފާވެރިކަމެއް ނުލިބޭނެކަން ތިޔަ އެކުވެރިންނަށް ވަރަށް ރަނގަޅަށް އެނގޭނެ. އެހެންވީމަ މިއަދުން ފެށިގެން ތިޔަ ހުރިހާ އެކުވެރިންވެސް ވާނެ، އެމީހުންނާ ވަކިން އެހެން ގެއެއްގައި އުޅުނު ކަމުގައި ވިޔަސް، މައިންބަފައިންނަށް އަޅައިލައި، އެމީހުން ގާތަށް ގޮސް އެމީހުންނާއެކު ވަގުތު ހޭދަކޮށްލަން. އޭރުން ﷲ ތަޢާލާ ތިޔަ އެކުވެރިންގެ ދިރިއުޅުމުގައި ބަރަކާތް ލައްވަވާނެ، އިންޝާﷲ.